Jisu Kristo ka amyang pa aro aya, kapyoja pa selo Pinii mi hempyo, kaya pa asansa, niimpa lukoda mo ngunumi jala selo alo niti mi bidu. Selo ngunu 2 Corinthians chapter 5 verse 8 simi kakasa, so ludo, "We are confident, I say, and would prefer to be away from the body and at home with the Lord." Simi Tanii pa kakasa, ngunu ka aya haro nanii do, ho ngunu ka apo ho ke ingkula, ho Ato ka agi, ho ude ho ka dubo siinii mi hensa. Hiila ludo. Simi ra lugi nanii kone takasa. Hime kone mo train ok ingkula Los Angeles chadu kupala hiila dotii. Ho hempyo ado jaga khara kula mo Arizona desert ho hiila do, ho train ok anii kone du hiika hime mi kadi kadi kala takatii. No hempyo renge kumasa, hemkan awu ha buliku hiilukle. Hiika hime lutii. Ngo iche renge siido ho jalo pa ngiika ao hempyo hempyo do. Niimpa la lukoda ngiika aba ngiimi kalyala Los Angeles train station o da. Mo mi ngo nyibe kapadu pala hempyo do. Ho ngiika renge mi ngo henama hiila lutii. Siinii lape ngunumi luko pa miido nii lukoda. Jije selo ngunu kiidi apiñ o. Niimkane ngunumi utani dunya du. Mi ngo sejalo, aro sejalo, aju sejalo, tamo sejalo. Miilanja ko ngunu heru engka dokami ari lado. Nii miichi miijalo, nii luchi lujalo. Ngunu hena kone, hatu kone, doa dokan lado. Hiika dolio, ngunu hiika ka, kiidi apiñ o ka, piigo rago, ayama paga don mi, hena siinii ka bostu don mi. Hiika hena mi opa lala la ngunu Pinii ka aya, lidio, aya pa akiñ do la sii luko pa miido. So ngunumi, verse so, hempyo aya pa lukodo, ngunu ka awu apo ka asii alyo ka, hiimi opa tela, ngunu ka Pinii ka, agiñ o ka dubo siinii mi ya hensa, hiila ludo. Jije ngunu, aya Christian lipa koda, ngunu selo kiidi apiñ ka asii alyo ka hempyo mi mela do tampa. Pinii aba ko piida chachi bula nii tampa na hempyo pa mo agiñ o sangkan siinii sango mi pa ilala dubo tai nii hiimi enkiñ do. Siika hime te mo ludo. So train o ngo renge siido jalo, heru siido jalo ngo henama. Niimpa la lukoda ngiimi Los Angeles ka train station o ngiika aba kalyala da la ludo. Hiitampa selo ngunu kiidi apiñ o renge sii jalo, nii jalo, heru engka dos jalo. Henama sa. Niimpa la lukoda ngunu mi Pinii aba darii ganda o kalyala daki, hopela darii ganda o ngunu hempyo aya pa Pinii abam kapala lala, hempyo hempyo pa habum bulun jojom lyo dubo dupa, hopa siloka Pinii ka tonsa nii simi, hempyo aya pa miilanja tagla Pinii ka lidio dasa, asii alyo ka hengom opa tela Pinii ka hengo ingom gom ya miisa, Pinii lo lyangko dupa, Pinii lo aro edo ko dupa, miilanja mi silo Pinii lyang kincho, Pinii ka aro edo kincho. Amen.